Kôlôs kdrêč 3, mă mơ̆ng êlan 5 truh kơ 17. Akŏ klei hdĭp hđăp leh anăn klei hdĭp mrâo. Snăn bi mdjiê hĕ klei tluh dôk hlăm diih, tui si klei mưng lăn ala: klei knhông, klei čhŏ mrŏ, klei kđeh tluh, klei čiăng jhat, klei tluh dŏ dô. Klei anăn jing klei kkuh rup yang. Kyua jih klei anăn klei Aê Diê ngêñ srăng truh kơ phung anak amâo thâo gưt asăp ôh. Phŭn dô diih jing msĕ snăn êjai diih dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă hlăm klei anăn. Ƀiădah ară anei wê hĕ jih klei anei: klei ăl, klei ngêñ, klei măk ƀai, klei mčeh luar, klei blŭ čhŏ mrŏ mơ̆ng ƀăng êgei diih. Đăm blŭ luar hdơ̆ng diih ôh, kyuadah diih tiŏ hĕ leh knuih hđăp wăt bruă ñu ngă. Leh anăn hơô leh mnuih mrâo, mnuih mrâo anăn Aê Diê dôk bi mrâo hlăm klei thâo săng tui si rup Pô hrih ñu. Tinei amâo mâo ôh phung Grĕk amâodah phung Yuđa, mnuih tŭ klei khăt klĭt amâodah mnuih amâo tŭ klei khăt klĭt, mnuih dliê, mnuih Sĭt, mnuih hlŭn, mnuih êngiê, ƀiădah Krist jing jih hlăm jih jang. Snăn kyuadah diih jing phung Aê Diê ruah leh, jing phung doh jăk leh anăn phung Aê Diê khăp, hơô bĕ klei thâo pap, ai tiê jăk, klei luă gŭ, klei êdu êun, leh anăn klei gĭr. Bi tŭ hdơ̆ng diih, leh anăn tơdah sa čô mâo klei hŏng mnuih mkăn, bi pap brei hdơ̆ng diih, msĕ si Khua Yang pap brei kơ diih leh. Brei diih pap brei msĕ mơh. Ƀiădah êgao hĭn kơ jih klei anăn, brei diih hơô klei khăp. Kyuadah klei khăp bi mguôp jih jang mnơ̆ng hlăm klei jăk klă. Brei klei êđăp ênang Krist kiă kriê hlăm ai tiê diih. Kơ klei anăn Aê Diê iêu leh diih hlăm sa asei mlei, leh anăn brei diih thâo hdơr knga. Brei klei Krist blŭ dôk bŏ dlai hlăm diih, êjai diih mtô leh anăn ƀuah mkra hdơ̆ng diih hŏng jih klei thâo mĭn, êjai diih mmuñ klei mmuñ hđăp, klei mmuñ kkuh mpŭ, klei mmuñ doh jăk, hŏng ai tiê bŏ hŏng klei bi mni kơ Aê Diê. Ya mta klei diih ngă, hlăm klei blŭ amâodah bruă ngă, ngă bĕ jih hlăm anăn Khua Yang Yêsu, leh anăn bi mni kơ Aê Diê Ama hlăm ñu. Amen.